ВаллахӀи, валлахӀи. Ай, сал мишта бу, блядь, ваш я вира вообще, блядь. Ботал яхала. Ай, ши цука тӀехьа бу аз. Ай, ла бу. Ай, блядь. Я, о чам бу, чам мемечи. Бля. Хьалар да, там же объект, блядь, да. Я, ла, чам бу, а шо бу, я, бу. Ну, да, бу, я, ва, хо бу, да, закажи, кхаьб тхона. Я ла кхаьб. Хьанал кхаьб? Азербайджанца кхаьб. Георгий, вот. Гуржи, бараш, гуржи, бараш. Азербайджанца кхаьб тхона. Такая здесь. Копчёная абая, так копчёная, хьатӀа вохар, а, у вети. Чуть не после, блядь, хьатӀехьа бужи. Ца хьатӀехьа кхаьб тхона. Копчёная, там она, да, и киса бо, и лавкс. Шо беха ма, ебать. Лела, да, так беха. Ингуш. Ай, пиздец. Ингуш, валлахӀи, ингуш, ух, сал буш. А церкви сар водится? А ну, а ну, зон, холмешки, видите, нефтекатск вах, а чё, а чё, дичи, дичи, халал ялш. Ну, тя лаш, блядь. Здесь. Вагаура. Йо, йо, я, йо, йо, вижу, йо, я. Вау, дичал сона. Крестить дяр, сона зикчир. Ага, бусул бац хавида. Ва, ман хавни 70 километр, яй. Обез бар диш, во. Мучара, Ингуши 70 километр, хо герби. Обез бар диш. Ай, бля, ёпта, я мать. Ай, бля, любой салви, абу бахтун. Ахуя, богу. Учабуш, амхандуй, я дугу дата учабуш. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла, йо, йо, богу сани. Ашхаду, бля, дугу, бля, та учабуш. Сиск мича? Я гаттун. Шо бдиша сиск, я, ва, я мадай гиши, дохтун. Райхан, тела